Aiá:wens ne aioiánereke' tsi sateweiénstha'. Tsi nikaieron'tò:ten's. Teiothwe'nón:ni. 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 Circle. Ià:ia'k nikahióhsake. Ià:ia'k nikahióhsake. Ià:ia'k nikahióhsake. Hexagon. Áhsen nikahióhsake. Áhsen nikahióhsake. Áhsen nikahióhsake. Triangle. Teiotekerón:te. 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 Square. Otsísto. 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 Star. Í:ions teiotekerón:te. Í:ions teiotekerón:te. Í:ions teiotekerón:te. Rectangle. Awé:ri. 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 Heart. Niá:wen tsi shé:kon sateweienstáhake' ne Kanien'kéha, tánon' tóhsa entsisa'nikónhrhen ne tahsat subscribe.